Ọ wa suan. Igho ne bo. Ọ wa suan. Ee, gọmọ, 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 gọmọ. Ọbokhian. Ọbokhian. Wo khian, I gha ye. Baba, emwi ya lele uwa? Emwi ẹsi ru mwẹ. Wọ lele. A i wa zẹ nọ ta, a i wa zẹ rhiọrhiọrhiọ. Ọ ni wọ do nọ ta kpa ni ẹsi ye, ẹsi wa plus. Emwi ya na wa lele. Mẹ ma sẹ ku ẹsi ni, wẹ ma call mẹ ba mwẹ vbe ẹsi ni. 200 naira. A ghi rhie ne ima la motor arre. 200 wetin? 200 naira. I wa zẹ rhiọrhiọ. Ọ i wa nọ ta kpa nọ kan ẹsi. Ẹsi na wa gbe na gbirri ua. Mẹ ma sẹ ne uwẹ. Igho gbe, sẹgun vbe odọ, urọ ẹre ne I gha rrie owa ya kie ukpọn ya kpo sẹ nọkua. A gha ma sẹ rriọ wẹ, u ma na rre enu rre igho mwẹ, wa gha do ma rre igho mwẹ gu mwẹ, u gbe okhian owiẹ ne ọmọ na, wa khian vberriọ, ọmọ na gbe nẹ vbene ima vbe ru ẹguọn na. Wẹ la ye la ru wẹ mia? I onu ukpemẹ wọn, ya dẹgbe rhie ẹghẹ ọvbehe mẹ ni dẹgbe a de lahọ. Ya winna vbe ne a rrie na. Wẹ kan gate ne ọmọ na i sẹtin. Ya wa hia ukpa. Okpisa ne ọmọ na ghi sẹtin nẹ. Ya hia ukpa, egbe mwẹ ọmọ nẹ ku lahọ. Lahọ wo. Ọma, kpagbẹn vbe iguẹ, kpaguẹ. Amẹ ọmwa na emwi a vbe nẹ kue, rhunmwuda vbene u ya guan na, I gha tobọ mwẹ lele uẹ arri evba. Ya ya mosu kpe ruẹ wan. Ọ mwẹ ne bottle 45. In fact, I gha 55 ẹwẹ. Amosu ẹ ya kpuẹ. Emwi ne ọ ghẹ sunu na, lele mwẹ arri ẹgu. Ọkpa ni de ni na lele wẹ khian ya rrie igho ni werriegbe, iran mu ọmọ na nuẹn. Ọmọ na te wa gbe nẹ, ọmọ bu erha. Oni sa na ne uwẹ wa ghe nẹ, okpisa nọ i sẹtin ya nẹ. Erriọ esa lele, e ka mi biscuit mu yọ, ukpọn na ni mu nẹ na, uwẹ ni igho ni ya dẹ. Uwẹ ke na. Ne te rhie mi na, ọ ma lele mi arre ẹguẹ ni ya ya mi so, ni ya kpu ẹwaẹn. I gha lele uẹ yo. Igho ni, I ma rhie evba ya rẹn ya, I ma rẹn khọn. Oi mẹ, lare, wa ghe mẹ vbe ikpi. You are welcome to this program. Ọtẹn ne ẹvbo wa. You are welcome. Ẹvbo wa ọtẹn. This is Giatise from Motion Portal Entertainment. You know the rules. Ma họn. Very much. Uwa bọ kpaku. Vbe inọta na nọ wẹ, igho wẹ gbe. Fẹko a rrie owa. Ya yi uwa rẹn. Ma rẹn. Oka vbe inọta na. Or you, that is riddles. You know, riddles in Benin Kingdom, there is a format always used when it's time for riddles. The person posing the question or the leader will start with this word, biro. While the person answering the question will say, alo. Ya yi uwa rẹn. Ma rẹn. Ma rẹn. Ya wẹ biro, wa khian ta. Alo. Erriọ wa nọ zẹ. Inọta ne okaro. Biro. Alo. Saikuẹn. Igbaẹsuọkọ. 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 Eh. You are very correct. Oh. Saikuẹn. Igbaẹsuọkọ. Erriọ wa nọ. Congratulations, you have just won yourself the sum of 100,000 naira. Oh, inọta nogieva emwa na. Kian. Biro. Alo. Ovbi abẹmwẹ sagiẹn sagiẹn. Uwẹ. Ovbi abẹmwẹ sagiẹn sagiẹn. Is he not talking about blood? Ẹo, ọ ma wua, di ku esagiẹn na la. Iro, that is riddle, ẹ nọ, inọta nọ. Ọ khian rre wan yọ. Te u vbe mu obọ mwẹ ra? I ma te mu obọ mwẹ o. Ẹ, wẹ iku esagiẹn na vbe dee. Ẹ, ọ ma wọ na mẹ. A na mẹ esagiẹn. Ọ ma degbe na. A na mẹ esagiẹn o. Ọ ma wu, a na mẹ esagiẹn. Is that your final answer? Final answer. Ẹ nọ. Mu na esagiẹn la. I'm sorry, that's not the answer. But we esagiẹn. Ovbi abẹmwẹ sagiẹn sagiẹn simply means ebakhuẹ. Ebakhuẹ. Amosu ne ọ ya khuẹ nọ dee, ebakhuẹ gha rrọọ. Ọ gha rrọọ na. Etu ya ghi mẹ ta eba. Gentleman and lady, I'm sorry, that's the end of the game. Oh, ọmọ to ni. You are welcome to the program. Arene, arene. Ọbokhian. Afuwa. Mẹ nọ Doctor Ighoho. Ọ Doctor Wesoma. Nọ yi Ighoho ya rrie ọkpa. Ọkpa ya sọ, you are welcome. Wẹsẹ, wẹsẹ, ọbokhian. Wẹsẹ, wẹsẹ. Ọbokhian. Wẹsẹ. We already know the rules. My brother, okay, I know the rule. Egbe, mẹ bi sẹ egbe ne I wẹ ne ọ sẹ uwẹ. Awo ghe ni ka o. Awo ghe ni ka o. This one na ni ka o. Excuse me o. Zọ wẹ wa. Excuse me, gha ye. Eke na ghe na miotọ ẹre wa ye. Ọna. Ighoho. Ẹ dia ye. A wa miotọ ẹre. My brother, ife mẹ ne ọ gbọ ta, ẹ ba ta. Eke ne okhuakhua yi vbọ ne a nọ ta. Ọ te a tu akpe. Pagi a ti sẹ. A ta ma da o. Inọta nọkan, nọ rre emwa na. Governor Adams Oshiomhole hails from which part of Auchi in Edo State? A, Jattu. B, Okpella. C, Fugar. D, Iyamho. Ao, lare, lare. Eteghẹ na, ọ wẹ mu imẹ rre, do a rrie wan ni eyi ma. Ena ta ni a gha nọ wa ne uwa na rhie 200 naira bu emi a die owa. Amen. Ai nọ, ọdẹ nọ. Second. Wa u vbiẹ gbe izakọ, wa wu izakọ nọ. Amen. Ọ ghi mẹ, mẹ wa ka lọ nia. U gha ka lọ, ka lọ nọ na nia. Your time is running out. Ka lọ, e time ọgbọ ẹ. Ka lọ nọ na. Dẹgbe, dẹgbe, dẹgbe time. Ege. Dako ne Oshiomhole ke rre evba Auchi. Kene ọ kere, wẹ ka, wẹ ka wẹ. A, Jetu. B, Okpela. C, Fuga. D, Iyamo. Ẹkọkpa ya khin. Ọkpa, ovbi Iyamo. Ye nọ ẹkọkpa ya. Ọ ya khin. Agbọ fi otọ vbe Jetu. Ovbi Iyamo nọ na. So, Iyamo Jetu. A ye Okpela, a zọ bọ to. Iyamo, Iyamo nọ. Ovbi Iyamo nọ. Iyamo, your final answer. Iyamo nọ, da, ọ ye Okpela ka ya gbe job. Iyamo nọ. Eko na gbe job wa, eko na mu na wa biọ. Ina na biọ. Iyamo. Eri yẹn nọ wa tọ. Ọ we Iyamo ye nọ ta wa na. Iyamo nọ. Afi wa, congratulations. Why you want 200 naira? Nọ ta ni o. E u gwa to. You just won yourself the sum of 100,000 naira. 100 u pa. Ah, is that called? Question number two. This music was composed by one of these great musicians. A, Omewo. B, Oyen. C, Christy D. D, Amuna Tabo. Listen to the music. emwa ni ma rhunmwuda ẹfe kpọ mwa, ọ gha rhunmwuda a gha wu, ọ gha mu ẹfe rrie owa. Ena kẹkẹ ne ọ gha sẹ ọmwa agbọn. Bọ́ọ̀lù wo na wẹ̀, wo na gbé yọ àwọn. Rhie wan ni ẹyọ. Ọkọ sẹ ena gẹrẹ gbe nọrọ mi la gha rhie wan ni ẹyọ. Ọmwa nọ kpẹ. Ọmwa nọ kpẹ ọgbẹn. Ẹ o, ọni wẹ, ọni wẹ nọ. Ẹyin ko ma vbe problem. Ọmwa nọ kpẹ wan na. Obi ọza ẹ nọ. Iya wẹ ni to ka mẹ a viẹ wẹ a viẹ. My brother. Ọni zẹ si wan, si wan. Agbọn ighe wẹ, ọ zẹ si wan, ọ do a ye ma kẹdẹ si, ẹna wa fian. Hey! Ẹja Christopher. Ọ mi la. Ẹ ma bu nẹ do ewi. Ẹ ka fi ẹdẹ kẹjẹ. Your time is running out, gentlemen. Ẹ ta mọ gbọ, ọmọ gbọ, ma important person ọgbọ na wọ wẹ ẹ ta mi ọfa. A tu mi ni sẹlẹti nọ, ẹ nẹ. Ẹru wi a ọgbọ na wẹ ta mi ọfa. Ẹ bọ la sẹ Christy nọ. Ere ya wu nọ wẹ ta mi yo ma. Christy nọ. Ọ wẹ Christy nọ ye ghe ma, Amuda Taba ma sẹ. Ere wẹ ya wu. Eh? Ere wa buru da nu wẹ na se ta bọ wẹ na wa mu na ta ba nọ. Wa gbẹ o. Christy nọ. Christy, you are correct. Usu ima vọ, usu ima vọ sọvọ, ima do rhie igho ya. Sọvọ. Sọvọ. 100 vbe na khian. Ni igho vbe na khian balance total. 200. Ima de. Lare. Egbe ne ya ya wẹ ve ya ni asa nọ na. Obẹghe. Mẹ bi sẹ egbe. Ike. Kevbe ebe vbe arhiọ khian yo khian obọ mẹ la. Question number three. Ilu abọ la wẹ gbe a. Ada o. 200 na. Percentage nọ. With due respect, I can't condone this any longer. Sorry. Ọmọ, wa khian. Question number three. A notable woman who was regarded as the mother of all in Benin Kingdom during the reign of Oba Ewuare is called dash. A, Iden nọ kpokpo. B, Idia ne iye Esigie. C, Emotan ne ọ ka wẹ ẹki. D, Imaguero ni mose. U miẹn ọta ne iran do a nọ wa. Vberriọ ẹwaẹn rhiẹn yọ. Ọta ne ọ wa ye ẹghẹẹghẹ. Ọghe emwa ne ẹdẹ na, ẹ wẹ ne u da ẹre na. Na, ma wẹ a na rre. Izọbo, ọbo na, I rhie ẹvbo ukhu. Erriọ mẹ ọ ka wa ruẹ, ọ wa ta emwa ne ẹdẹ na. Ẹmwẹ dẹ. Ye emwa ne ẹdẹ, wa emwi dada na. Mẹ bi dẹ re, wa ye akua la. Ye emwa ne ẹdẹ na. Ọ na vbe ye a gualọ. Vbene imẹ rre emwa na na, avbe osu wa, iran wa, ivbi emwi iran wa tu yi mẹ họ nian. La ne ovbi ẹrinmwi nii ne uwa rhie emwa ne yọ, ọ gha 300. Wẹ percentage ma je. Lare. I ghẹ rhie emwa ne yọ nọ na. Nọkpa ne ọ gha werriegbe rre, u ma na sẹtin rhie emwa ne yọ, I gha rhie uyi eso nuẹn, ya fian emwi eso nuẹn. Your time is running out. Sorry, sorry, ọbo wan talk am. Time. Ọbo guan ni evbu khu, ọ na gha ma mẹ ta ni rẹ rọ na. Mu e C yọ. U ma miẹn ne ọ ta ne u nọ ẹna. E C ọre the answer. C ni Emotan ne ọ rra wẹ ke ọba. Erriọ ya da Emotan ne ọ wa rra wẹ ke ọba. Emotan, your final answer. Iye mẹ. Wait, your my wife and allow o. Ẹ ghi o. When family. Ibi emwi ọgua mẹ. Obi emwi ni. Ẹnẹ na ni wa bọlu avbe local Z Boss na kie ye otọ na since ne dia. Ena wa rre wa gaga. Osun, avbe ọ mi license, iye ya wa dẹghe. Emotan, your final answer. Emotan nọ, wẹ wẹ final answer. Osun wa wẹ sẹ. Olokun wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Emotan, Olokun wa, Emotan wa, ke ọba. Tota iye mi rẹ pale wẹ. You are correct. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọmọ na tọ. Ọmọ na tọ. Why is why? Gba he nọ. Ọmọ wo. Ka wo e ba na. Ija, ina wu kpọ ariọ ẹ. Wẹ nọ ye na fi ka ba di. Listen to the next question. Question number four. Ugie Ewere. Ma sọ agbera. Mẹ ma wọ na wa do question. Ugie Ewere, which is celebrated during the Igue festival, is a symbol of what? A, peace and joy. B, war and strength. C, power and love. D, gift and wealth. Ugie Ewere de nọ rhie ma. Inọta ne ọ wa ye ogha, ne ọ wa ye ogha, ogha. E computer wa ẹtin nọ. Ya do kie net yi wa ma, ọ mila. Rhie wa ni ẹnẹ. Ọga rẹ nikẹ. Vbene emie wa nọ ta wa yo bọ rran uwọ ma ne ọ mu esa kua mu, ugbẹn mwẹ sweet mu. Then ọ gie wẹ, ya họ. Ovbi ẹrinmwi a wa titọ na. 300 a re na. Ẹwẹ ẹgua ọ gha ye. Ẹwẹ ọ na ro ẹmwẹ ọyọyọ. Ọ na gualọ ọyọyọ. Ọ na wẹ sokun irẹn miẹn ọyọyọ. Ọ ye miẹn. A na gie uhunmwu ne a ya rhie ọyọyọ bu ẹwẹ a dee. Ọlọghọ ẹre. Ọlọghọ ẹ. Ne wọ ye ban, ne wọ, nọ na wa lọghọ ne wọ, ne wọ ye ban wọ. War and strength, your final answer. War and strength. Because war and strength are strength. Wọ, ne wọ ni wa ye wọ ni. Uda, nọ na lọghọ ẹwẹ ni. Wa ye te final answer, final answer gbọ a. Ubi ẹgbẹ final answer. Now, Dami, I tell me, Ẹ dẹgbe te bọ ni mẹ. Now, ẹ jẹ bọ nẹ. Okay. Ekene ko ni ana gba ye na. Ẹ bọ ni ọkọ nu ẹ. Ọkọ, ẹ wẹ ẹchọ be, ẹchọ be. O fẹ rhie emwi bọ su ghe, gbe wọ sọ ma na rhie itosi. Gentleman. Hospital wa bo bẹ. Ewo. Dẹ ọ. Ima ke nu ke mu eje ọmwa na rre. La. Ẹ fi nu ko dọ. Ẹ nọ do aro vbiẹ mwẹ. La, o, egbe. Ekene ko na ana gbe aye. Wẹ busy. Chiri zero. Wẹ busy. Ewo. A i rhie ọyọyọ, a die ẹgua. Ẹghẹ ne ẹwẹ ya miẹn oya na, a tie ẹwẹ, ẹwẹ, ẹghẹ ọyọyọ, ẹwẹ, ẹghẹ ọyọyọ. Ọbẹrẹ ne gha ọgọgọ, ne gha ọgọgọ, ne se a gha gbe ẹwẹ, ẹwẹ, so wọ ma na rhie igho ne ọ wa wẹ kpo ne u ke rhie re o. Ẹghẹ di yo, isa. Dẹgbe tie ẹdẹ. Peace and joy. Peace and joy. Peace and joy, your final answer. Final, final. Final, 10 over 10, final. Hey, ne final. Hey, the way no. Peace and joy, you are correct. Ovbi ẹrinmwi na tie wọ. Na, hey, yo. Ovbi ẹrinmwi mẹ na tie wọ ju wẹ ọ. Ẹ mu o. Let's play on. Question number five. Yeah, ẹ fọ si do, you know. After the Ogiso era, the first Oba to reign in Benin Kingdom is A, Oba Ewuare, B, Oba Ohen, C, Oba Eweka Nokaro, D, Oba Akenzua. Ovbi Igbo boys ru ba na wo kpo nọ miscarried. Wẹ na wa ya tẹ mọ ba re, huh? Wẹ kan kan ba yi. Odẹ te imẹ ma dẹ lele uwẹ rre nian, ọ kpẹ sin ne uwẹ a rhie 60 naira a die owa. But ẹmwẹ ọba na nian, ma bẹghe ne u ya rẹn, ọ ma tama ẹdia wa iwẹ. Ọba nọ ka. Daro, daro. Nọ ka kha yan do. Ọba nọ ka wa kha yan do ka o. Ba igbe ra, ọ gha vbe ogiso nẹ. Nọ ka kha yan do. Wa bẹ ibi mẹ vbe ẹghẹ ni, wẹ ne ya ne ẹgbọta ni. A ma biẹ uwẹ vbe ẹghẹ ni. Ẹ na ya si ẹn, ọ na ma na nọ ọta. Ọ ma, ọ ya mwẹ mu wẹ ne ogie bu la o. Ọ ya wẹ mu wẹ rre. Ọ da vbe nu ẹ, vbe ne imẹ guan na, ẹ tọ su wẹ. Ọ wa rhie mwẹ wu. Ọ rhie mwẹ wu. De avbe emwi na a gba vbe khin eyin iran ni, ya te emwi ya ma wẹ. Eni ẹ get me, get eva wẹ, get eva. Eva, eva, enu. Unu emwi emwi get ọma. A i ke miẹn mẹ gu wẹ get ọnọ na nian. Rhunmwuda agbavbe khian vbe ẹbọ na ne iran ma wan yọ, e hot kẹ. Vbọ e ha? Enu ya get. Daya. Two zero, two and a half mẹ emwi. I onu tobọ wẹ zeke nian, nian na get wẹ. Ẹ, la o. Eke nian na fi wẹ emwi ne ọ balo, wẹ na tie ma. La o. I onu fi wẹ emwi ne ọ ya balo, wẹ su wẹ ma. La o. Gualọ eke nian na fi wẹ emwi ne ọ balo sẹ ugboloko. Doctor, wa suẹn, a i wọ ni ima na. A wọ ni ima, ọ ma ne uwa uma, a rre diguẹ. A rre diguẹ ke zi ekpa yuọ ọnii ẹko. Yẹ ko. Si a si kẹ eke. Pa iwa wọ ni ima na. Ọ ni ma kan wẹ. Wo nọ fi mọ tapa. Wẹ kpagbe. Wo nọ fi, nọ gbe mu anọ ke. Wo ni file mi zuọ wa. You are playing against the rule. Iye ti file mi zuọ, bo ke fi go ya nọ re back we. Ama mi go, I don't believe in the. Ọ ma da ọnia. Owodo, ọta ne irẹn nọ ẹba nian, Owodo, ọ gha re okiekie vbe ufian vbe Ogiso. A i ke do miẹn wẹ Owodo na biẹ Ekaladerhan, Ekaladerhan, ọ na biẹ Ọrọmiyan, Ọrọmiyan na do biẹ Ẹwẹka, ọnii ọ sẹ Ẹwẹka the first, Ẹwẹka ne okaro, ọ ka ri ọba. I te te mwẹ ọvbe wẹ ne ọ kpaegbe vbe iguẹ. Ọ ma, I gha ru unu kpaegbe. Emwi ọkpa ne iran te wẹ ne u ya rre idigo gha gẹtẹ ne I ru ọnrẹn kpaegbe. But rhunmwuda eghi tuan kevbe ilekhue ne avbe osun na ya miẹn kpaegbe. Osun wala. Kpaegbe. Ebra wẹ si. You're welcome. Iye mwẹ. Wa khian ọta le idọn wa. Avbe osun na ya emwi ne ọ ra ya. Ọba Ẹwẹka. Ẹwẹka ne okaro. You are correct. Ẹgumẹ si ọbọlua, ẹgumẹ si ọbọlua. Ọ wa correct. Gosiba, gosiba. Ẹgumẹ si ọbọlua, my brother. Tommy, ogbọ wẹ, uwẹ ẹ wọ ọbọ, uwẹ ẹ wọ ọbọ de. Uwẹ ne I miẹn ayọ vbe odẹ ọfa, ọmọ ọmọ mu igho mẹ. Ọ sẹ, Mister Question number six. Ẹgbẹ ọkọ ọkọ. Vbene ọ sẹ ya lọ mwẹ nọ. Question number six. Tell my brother. Ivbi ọghọ nuẹn pa. Iwẹn ọghọ gbua. Ọghọ ma mwẹ ọghọ kpa nọ. Afuwa. Wa i gha ye fi ẹgberra emwa. Wa mu ọkpa ẹse ọkpa. Mẹ ne ọ ye ighogho rrie ovan. Lao, lao. Mẹ ne ọ do things two by two. Ogiọvo lao. Lao, yo ni gidi ẹwa. Egbe gidi mẹ kẹ mi fi na fi. Ọ ma kọ. Ọ mi la mu wẹ gbe na. Question number six. Madam yo. Ata. One of the following chiefs in Benin is not a member of the Uzama n'Ihinron. A. Chief Oliha. B. Chief Ezomo. C. Edaikẹn n'Uselu. D. Chief Iyase. Uzama ni. Wa fi iyeke gbe mwẹ vbe te la nọ gboke, wẹ rhunmwuda wẹ gu rhie emwa. Wẹ rhunmwuda ne ọ lọghọ na mẹ na mu wẹ rria. Ọ ma, ọ nọ, ọ mẹ vbe nọ na rhie ẹgia wu ya yọ. Ebọta. Okhian vbe okhian ne, vbe okhian, sokpan ne mi la ya ye ogbọ khian rrie Uzebu. Ọ i de train ye ya mu a de. Ẹvbo ọkpa de. Ana wi ya ya we. Ọ ghi jare nọ. Please, with all due respect, we don't do that here. We are now. My brother, say respect, eh? When you go na kana. Say respect, eh, look me. Wait, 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 wait. Now, afuwa o ege o. La, so when my get answer ya. E na no wege na e do ti e tra. Ona go ti e tra ba. Ge, ge, we yan ke ogo yo. Go ma go to, no, do we yan ke ogo yo. Ọna ọbaro meji. Emwi ne a sa wẹ eva miẹn, imẹ, a wẹ imẹ eva dẹ. Sa wẹ eva miẹn oghe nọ, ẹmwata nọ lele. Ọna ẹnẹ nene yọmọ yọmọ ne ọmọ da wa yo ka je keke, wo ka ma jere, okeke a jere. A ye emwi rre rhie imẹ na ye ogo ne ukpo rre. Edi, iran wẹ di ẹdẹ, ma miẹn ne ọ ya rre ye egbe. Ghe di wẹ ne ọ ya rre ye egbe. Ọna ma ghe D. D na ghe na. D, Chief Iyase. Ọ ẹdẹ ya sa. D, your final answer? Iye. I ma guan yọ na o. I ma guan yọ na. D, ọ ẹdẹ ya sa. Chief Iyase. Chief Iyase. Your final answer? Iye nọ. You are correct. I na wẹ ne I ma guan yọ na, ẹmwata nọ. My brother, ugu khọ mwẹ na wu. Avbe bọ mwẹ ya. Inu edo na. My brother, ma kpa you one again. Inu edo na. 500 na ghi na, this is 600. Inu wa ma ka vbe na? You already have 600,000. Ọrọmila, Ọrọmila, give me one. Marble dice, marble dice. Oga, this is something. Tell you. Question number seven. Lamosun is the traditional morning greeting of one of the following families. A, Ero family. B, Ezomo family. C, Idohen family. D, Iyase family. Ube ọnọ na. A zẹ egbe sa khuẹ ya họn. Egbe ne ọ tobọ Lamosun. A gha zẹ egbe sa khuẹ, u gha họn. A rre uwẹ vbe egbe ozo nẹ gha zozua. U ma miẹn question wẹ nọ na, I nọ ta wẹ nọ na. Ọrugbe Google search Ọrọmila. Piọn ẹn, computer wẹ nẹ, piọn ẹn. www.oromila.com. Piọn ẹn. Piọn ẹn, mẹ ni rugbo ba. Ọ bọ wẹ ne u piọn ẹn nian, a ma gu gbe ẹse nẹ. A mu ẹmwẹ ọbo, www.oromila.com, dot org o, because ẹ vbe bọ vbe ya kua ọgegbe. Dot com. Dot com, ya rre. Dot com. Ya ọgẹ, ya Maria. Dot com. Ẹ bọ vbe Maria dot com, dot org. I'm sorry, there's nothing like that. Gbe very well. Ọmọ wọn. U ma miẹn. Ọbẹ. U gualẹ Google search, u ma Gbe very well. Ekene ma ta ye ni ọmọ wọn. E Facebook ibo. Ghe 2go, ọ wa wẹrẹ, ọ ma rre 2go ghe, excuse me. Your time is running out. Ghe YouTube, ọ wa wẹrẹ, your time is running out. Ghe YouTube. Ẹghẹ wẹ a gbe na, ẹghẹ wẹ gbe. Eya, eya. Ọma, ọma. Ọma, ọma de fọ ọta nẹ. Ya be gbe wẹ, ọ di hun da wẹ. No see na. Wa gẹgẹ. You no see na. You don sort it. Ẹgbẹ Ọrọmila ya bu ẹ. You don sort it. Ọsẹ Ọrọmila. Ko mẹ ta mẹ ẹnẹ Ọrọmila ta. Yeah. Ọna ẹgita, emwi ne ọ ta ẹgita, ọna ẹgita gbe ni ba, nene ni yo, enọ, ni ẹ ta lọ gbe, enọ. Enọ. Ẹgbẹe Ero, Ero, ẹgbẹe Ero. Ọrọmila to le sọ vbe ẹgbẹe Ero. Ero bi. Ero, Ero. Uta, Ero, uta. Ero family, your final answer? Ero bi. Iye nọ. Ero bi ba e. Uru edi uwẹ de. Ero bi. Oyi kọ vbe kita nọ. Iye, Ero bi. Ero. Ero bi. Ero nọ. Ero bi. You are correct. Iya lo. Emi lọgọ, emi lọgọ ha lo. Who ask your brother to ask your brother pẹ? Iya ma ina wọn bo ni mu de. Uwe a rẹ wọn arẹ odo azọbo. Uga wọn arẹ odo azọbo, who is Question number eight. The first and second moat was dug in Benin during the reign of which Oba? Moat, moat. Okay, yeah. A, Ọba Esigie. B, Ọba Oguọla. C, Ọba Ewẹka. D, Ọba Ọzọlua. Ọ ma vbe họn ni. Ẹ, bayi ma han ẹ. Ọna lọ wa. Tama. Inu keke ni ba wa tie. Ọzọlua. Ọzọlua. Ọwọ Ọzọlua. Ozolua, your final answer. Ọwa gha zọlọ ija kua. Ọwa zọlọ, zọlọ, zọlọ. Evbani ye gbo, eni Ọzọlua ija laja. Ọwa zọlọ, zọlọ, kiku ke ya wa zọlọ kua. Ọzọlua na. Ozolua, your final answer. Ọzọlua. Ọzọlua, a jọ pẹ. My brother now. Imagine ọna Ọzọlua. This, imagine the Ọzọlua, this, okay, I do. Okay, but Ọzọlua. Dem na zọlọ, wọ zọlọ, a zọlọ, a zọlọ, ja. Ọmọ Daniel. B ọre answer na, because mẹ rhe ma ba egbe viọ obọ guan, ọ mila na wa ta yọ wẹ, ọ wẹ ne irẹn zẹ nọ na ta wẹ B ọre the answer. B, Ọba Oguọla. Ọni Ọba Oguọla. Oba Oguola, your final answer. Lẹre da ehọ. Ọba Oguọla, na miẹn ke, na mẹ miẹn ke a la, ọ na fi iya ni họ, Oguọla, Ọba Oguọla. B ọre the answer. Ọ mila ta mi, mẹ, ọ mila mẹ biẹ. Your final answer. B ọre the answer, ọkue fẹnẹ fẹnẹ, uwẹ a gbe bọ a. Ena Brazil, who with Nigeria, na miẹn wẹ na do kan kpo ye Brazil, na miẹn wẹ Brazil, mẹ ya wu ya ma kha. B ọre the answer, Ọba Oguọla. You are very correct. Ọzọlua Oguọla. Ọtẹn la, ẹ la ya fo. Ọzọlua Oguọla. Gọsiba, gọsiba. Ọla, Ọzọlua, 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 Ọzọlua. Ọmọ win. Let's play on. Ọna Ọzọlua. La, la. Eri a ya zọlọ igho ne ye zọlọ igho ne ye zọlọ ya kpa. Uri etẹn na ra uri ari owa. Ọzọlua, ana Ọzọlua, ana Ọzọlua. I na gwọlọ ke u na zọlọ kpa gwọlọ, gwọlọ. Tọ gwọlọ. Question number nine. Elaro, eni mu ẹmwẹ hiẹn lare na. Question number nine. Arilo is the Edo name for one of these following parts of speech? Ah, no, we can never know. Ari. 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 Ari siko weta abi Arilo. When una take part of speech. Oh. English. A tie abemwẹta vbe Edo. Vbene a miẹn na o, eri a vbe miẹn vbe Edo. Eti ma do ye school tell me go dey. Arilo, a tie ọkpa usun abemwẹta vbe Edo. Inu rhie ma vbe vbọ? A, pronoun, B, adjective, C, preposition, D, conjunction. Conjunction. Come on, no, ya fian mwẹ. Ẹ ya fian mwẹ, vbọ ne uwa nọ mu idodo ne ọ tọn ye unu conductor, okay, ya tie conductor. Iran ya na ni. Uwẹ ghi, presenter. Wẹ ma miẹn iran na ni ghi ma belebele na. Ẹ ma bu wọn. Uzo nẹ nọ ba fi do wa vbe, ibi fi ẹ. Wa ke ave ni ẹgẹ ni ya ni ave ya te nọ. Ya yi gun wẹ, wa ri ẹgẹ ni ya. Igho ni a fian ye eva. Ini igho na khe wọ ta na wẹ nọ na. 100,000. Ọ gha deba ne ọ rre otọ, ọ gha 900. Iran gha rhie one yọ, ọ dẹgbe gha rhie otọ, ọ gha 450,000. Ọ ma. Ẹ o, ma tobọ ma ta. No, na tobọ wẹ ta o. My brother la, imi ogho bu gbe vbe uwọnmwẹ. Ẹ rhia ẹre, sokpan mwẹ ma fian vbọ vbene a tae. Now let's give audience the attention. Epa mwẹ wa ọni. Wọn. Preposition ẹ nọ. My brother, ọna preposition de nọ wu de. Ọ ya tẹmẹ preposition. U ke ye vbe uzo nọ fi ebe lare. U wẹ fuọfua a ti khuikhui. Preposition, preposition. We are running out of time. Ọna preposition mortuary. Ọ na tẹmẹ run out of lare. U gha run out of leg ban. A tẹmẹ 1 million, what you don run out of money? Ni ikọmọ kọmọ na ẹ. Hey! A ti dẹgbe a rhie 800 ya. Ọlani. Hey! Ẹ na so ba. Avbe imi gu mwẹ guan nẹ. Fọ wala. Ẹ imi gu mwẹ guan nẹ. I wo wẹ ti ghẹghẹ vivie na yuru ade wa. Ọmọ wo ta. Awa. My brother, D nọ. Wa ghe mwẹ, ẹ tọ si wẹ vbene ima guan na. D, your final answer. D nọ, conjunction. Your final answer. Arilo. Ọ ma deba mwẹ. Conjunction. Ọdọ na bọ, ọdọ na ye, conjunction. Conjunction. Ẹ go so na make conjunction. Conductor, a na a miẹn vbe uwu mọto. Arilo, conjunction, your final answer. Okua rilo, ima do rilo uwu wẹ conjunction nọ la ọ ni gho mẹ. Conjunction, you are correct. Omi la jọ pẹ. Ibo a ta na, bro, na wo ewu. Ọ mi la tọ nẹ. Ẹ nu wẹ ta bẹ yan se bọ mi la tọ. You have Gunu ẹ. 150,000. Ke tọ de dia de. I ma deghi ye ka. I ma deghi ye ka, i ma ugho da. Nu wa ya ri ẹghẹ nẹ ban. Igho wa na fian ye eva. Oh. Ya ke ma be fi pa yi. Ẹ o. Ọ ma bo one ni mi ya ye na 400 or 150. Nu wi ma na re ave uwe o. Ebo we na so ari. Ipa, ya ti sẹ. Ẹ nu wẹ o na. Tẹle ni sẹ, tẹle ni sẹ. Ọ ma yẹ ki wẹ, ọ wẹ ki amọ ni. Ẹta vbe fian kere. Si. Wa mu egbe a? Sọmila. Wẹ na sọmila. Sọmila soso a. Okuta wegbe na ni ka ta si obeke. Question number 12. Ẹrere rọ. Are, a Camry wẹ ghe na, 10 million. Camry, huh? Camry. Question number 12, please. Tiny light. Attention. Madam, oh my God. If 5S minus 20 plus B equals Hey! Emọ na emwi na rhie vbe Enugbo. Ọna wa rhie vbe uwa S na, okhuo S na imẹ, u vbe la ebe S. S na sokwe, la. Igho nọ Is the karo. Question, everyone. Igho nọ karo tọ, wa ti rhie ma. Of course. Ẹgbọn, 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 ẹgbọn. Kẹ nọ kpẹin. Ogiọbo. S na, ọ ka si okuo, nuku, lao, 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 gbe check rre. Wa o ni ẹ ya wẹ khian, enable the history. Ẹ gbe check ni. Afuwa kpe yọ ya, ọ gu ya afuwa. Igbe na ẹgbẹ ma wẹ ko ya de wa na te 10 million. My brother, igogo nọ bo. Ma fi ẹ fo. Wa sọn, wa mi ru wẹ ẹsi. Wa lẹ. Emwi lele ẹsi na khian, ẹ i mọ gba ma, wẹ da mẹ bi je mẹ diguẹ. Wa mi nọ lele ẹsi na khian. Lao, ẹ gẹ tẹ mi ẹsi na rẹ. Wẹ nọ righo ni ma ima kpa. Imọ lele ni lao. Lao. Emwi rhọkpa lele ẹsi khian. Sokpan ẹsẹ, odu ẹs, ọvẹ ni mẹ. Ọvẹ ni mẹ nẹ, ọ ma ya hẹ nẹ. Odu ẹs, iyẹn, iyẹn. Wa sọn ọna ru wodu. Ọna ru wodu, ọ mẹ la bẹghe ẹs na. E plus, e plus, Ọbọ wẹ, o God. Arithmetic na hin. Ọ mẹ la ti solve ọna na. Wa sọn. Iwodu ẹs na vẹ mẹ. Lare, ẹ gbe check, uga ẹ ma wa nu, ẹ gbe check ni. Iya ati ni go di ma. Wa mu egbe a? I mu egbe ne ima ya kpa. Lare. Wa sọ, Wa sọ, ọ ni ẹ fi tagba. Wa sọ. Dalo tete sẹrẹ, uga ọ ni ẹ fi tagba nu, uga, ugu na gbọn. Ugu na gbọn, oto gha kpoke u. U kpoto owu. U threaten ẹ na. Question number 12. Mẹ threaten. Mẹ threaten. Boy. Du ma kpoto owu. Wa sọ. Wẹ wẹ de toilet de ko wo tu. Wa sọ, ẹ mẹ. You want a number here? 10 million. Question number 12. If 5S minus 20 plus B equals 45, what is S if B is 15? A 30, B 25, C 10, D 5. Ọna wẹ wa gbe, ọna wẹ te wa so ba si. Ukhian wa wi wan yu wa ga. Emwi ne ọ wa ye ghẹghẹghẹ, ọ na ye wi ghẹghẹ, imẹ emwi ne a tie. Lare, ọ na wa te wa vbe ya mu imọ, mu imọ ne ma wa vbe rhie 1 million wa rre wa. 10 million ni tọ wa gba. Iyo ẹ. U ma miẹn D ne ọ rrọọ ni, emwi rhugbe D ni. D 5, your final answer. Uku mwẹ ta nẹ. La mu dia. Five. Wẹ ti di go ni ma. It's too late, my dear. Oh! Ẹ bẹ wa te ya ghẹ yan, u rhie ọkpa nẹ vbọ. Sọmila! Be ha khian gbe ya o. Sọmila. Feni guana. Ine, iri ọmila. Sọmila. Iyo, Pastor, Bible. D, your final answer. Mi o anu ri gome. O, final answer. Sọmila. Ọmila tọ ghi yan nẹ. Be nọ vbe imi. Gome tọ gome. Nọ vbe imi kediọ. So vbe imi. Ọna ogbẹ si ni o sọ, ma sọ nọ ya gbo. Imi o imi. Ọ mẹ gbe yan nẹ. Ẹ ka ni. Question. Mo di partition, partition, partition D, partition D. Ka le sọ ya ma mi. Ọna owẹ ẹwẹ a ye gun a. Ọmila tọghẹ nẹ si guẹ tọghọ mẹ. Pastor, ọmila ẹwọ na. Ọmila yi mẹ nọ ta. Ọmila gun asẹ nẹ. La ni wọ ni ma ma ri wa. D. Ọla ni. Oh God. D, your final answer. Ẹsan. Igi agbadi. Wa sọ ẹwa. Aba oye ke. If you are choosing A 30, you would have been wrong. Iyẹn ni. Ọ yi mẹ ke ni ka ni D. Ki lo mẹ? Wa sọ. If you are choosing 25 B, you would have been wrong as well. Igho mẹ kere yẹ, kere ọmila na ko. Hypertension. D, you choose. Camry. I'm sorry, you are totally wrong. C is the answer. 10. Wa! Wọ ku pẹ.